Represent real life. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion. Too late, new tomorrow. चलो। I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks. Watch out! Watch out! Help! Help! चलो, चलो। Wait, wait. Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out! Wait, wait. Help! Watch out! Watch out! Watch out! Help! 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 Watch out! चलो। Help! Watch out! Watch out!